Oei hơdai tơgŭm bơ̆n năr âu, liĕm kâu hiôk 'lơ̆ng. Bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ năr Kră Yang jur jing kon bơngai. Yua kơ tơdrong yoch inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, Kră Yang chu iŏk tơdrong pơmat tat. Na jơ kơsơ̆ 'nâu, năr 24, khei 12, sơnăm 2024. Bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jur jing kon bơngai lăm sơnăm 'nâu. Na jơ 'nâu, bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lơ. Adrol bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh 'nâu, inh kư̆m yom kơkuh kơ 'bok tho wei lăng tơm hnam kŭm lăm Pơlei Dôr bơ̆n. Yom kơkuh kơ lu thây, kră hnam yang. Yom kơkuh kơ đĭ đăng 'nhŏng oh lăm rim pơlei đei truh tơ anih âu, bơ̆n đei akŭm hơdai wă kơkuh ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na 'nâu inh apinh đŏk tơdrong tơdă hơmet lăm tơdrong jang bu sư đei 'bơm, apinh sư hơmet lê̆ hơdrol. Bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh 'nâu, mă minh, reh brŏ bai Nôel, kơnh khul reh brŏ. Mă 'bar, hơri Măng hơđơ̆ng, kơsô̆ bai 34, đĭ đăng. Krao khan pơih jơ, kơnh 'bok tho wei lăng hnam kŭm bơ̆n, 'bok tho Hơninh. Mă puăn 'nâu, roi tơbăt kơkuh păng đọc thư chúc mừng đơ̆ng Tổng Liên hội. 'Nâu, thư ký hnam kŭm bơ̆n 'bok Lưih. Mă pơđăm 'nâu, hơri khul, khul hơlơ̆p, Pơlei Dôr Mônh, Pơlei Tuơh, Pơlei Dŭr. Hơri khul mă 'bar dơ̆ng, sô̆ 6 'nâu khul hơlơ̆p mơ̆n, Pơlei Dôr 'Bar, Pơlei Groi, Pơlei Wêt. Mă tơpơh 'nâu, hơri Yang 'Lơ̆ng rŏ jur, khul hơdruh tơdăm mơlôh, Pơlei Dôr 'Bar, Pơlei Groi, Pơlei Wêt. Mă tơhngam, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Luka, chăl 2, trong 10 truh kơ 14. Mă tơsĭn 'nâu, hơri khul hơdruh tơdăm mơlôh, Pơlei Dôr Mônh, Pơlei Dŭr, Pơlei Tuơh Kơtu. Na bơ̆n lăng lăm hla ar tơdă bơ̆n 'nâu, 'bơ̆t sô̆ 9 'nâu, bơ̆n chih 'bơ̆t dŏh noh, Pơlei Dôr Mônh, Pơlei Dŭr, Pơlei Tuơh Kơtu. Yua kơ 'bơ̆t dŏh noh chih đêl bơngai hơmet noh tă Pơlei Dôr 'Bar, Pơlei Wêt, Pơlei Groi. 'Bơ̆t dŏh noh ngah hơmet ming ha, bơ̆n chih hơmet ming, 'bơ̆t sô̆ 9 noh. Pơlei Dôr Mônh, Pơlei Dŭr, Pơlei Tuơh Kơtu, gah hơdruh tơdăm mơlôh. Mă 10 'nâu, hơri khul kră jơnei, Pơlei Dôr 'Bar, Pơlei Groi, Pơlei Wêt. Kơnh bơ̆n năm lăm tơdrong bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kơnh thây Hmat sư đei bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mă 12 'nâu, krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơnh thây 'Blông. 13, krao khan kiơ̆ kơ Kră Yang bơtho kơnh đĭ đăng. Hơri Haleluya kơnh đĭ đăng. Krao khan hơkat pŭn hiôk kơnh 'bok tho. Đang tơdrong bơ̆n kŭm kơnh bơ̆n năm lăm tơdrong pơm sen, kơnh pơjao ăn kơ khul pơm sen đang jơ hơkŭm. Noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm bơ̆n đơ̆ng blŭng a 'nâu apinh khul reh brŏ bai Nôel. Na noh bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm dơ̆ng. Bơ̆n pơih hơdai bai 34. Măng hơđơ̆ng, apinh bơ̆n pơih hơdai bai 34. Bơ̆n hơri hơdai đĭ đăng. Bơ̆n hơri đĭ lăm 'bar trong, đơ̆ng noh bơ̆n mơ̆ng brŏ reh kơ bơ̆n iung bai 34. Bĕ đĭ đăng kơ bơ̆n hơdai hăm inh bơ̆n krao khan. Haleluya, haleluya, nhôn chơt hiôk, bơnê ư-ang kơ Ih, Kră Yang mơsêh tơpang, Yang tơdăr, oei kơpal plĕnh ti, arih ling lang, ling lang, nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang. Ih bơih Kră Yang mă 'mêm kơ nhôn, dŏng pơklaih nhôn bơih đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm tơdrong Ih 'mêm, mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei, Ih wei lăng, Ih oei hơdai ăn kơ nhôn gơh liĕm akâu chơt hiôk, arih gơnang wei dah kŭm kuh ang kơ Ih. Mă lei sư bơnê kơ Ih Kră Yang, lăm minh hơnăm minh 'măng, tơ lăm khei 12 'nâu, đĭ đăng kơ lu nhôn bơngai mă lui kơ Ih, jơ̆p jang, jơ̆p hơnih, ơ Kră Yang, jơ̆p dêh char, kŭm 'blŏk hơdơ̆r Ih Kră Yang jur jing kon bơngai. Tơ noh lăm hnam kŭm Pơlei Dôr 'nâu, Kră Yang, nhôn kŭm đei tơdrong hơkŭm 'blŏk Ih Kră Yang jur jing kon bơngai. Tơ noh jơ 'nâu, ơ Kră Yang, Ih oei hơdai nhôn, Ih wei lăng, Ih tơgŭm nhôn, lăm jơ nhôn wă hơkŭm kuh ang Ih 'nâu. Ih oei hơdai bơih đơ̆ng rim hơnih, tơdrâu tŏ pơlei kŭm đei truh tơ âu. Đĭ đăng bơngai bơ̆ jang, bơngai lui, kŭm đei tơdrong chơt hiôk wă kuh ang kơ Ih. Jơ 'nâu nhôn lăp tơm hơkŭm wă kuh ang kơ Ih bơih. Apinh Ih oei hơdai, Ih ăn tơdrong mơsêh prăng kơtang, tơdrong gơh hơgei, tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Ih. Đơ̆ng bơngai wei jơ, Ih wei hơdai tơgŭm sư, chơ̆n hơđơ̆ng lăm Ih ơ Kră Yang. Sư đei chih, đei tơdă, đei proh hơmet, đĭ đăng tôm tơdrong. Wă kơ đĭ đăng tôm tơdrong mă đei proh hơmet noh, đei tơdrong hơri bơnê ư-ang kơ Ih hăm khul reh brŏ. Ih wei hơdai đei khul hơri mă ơ Kră Yang rim pơlei, rim khul, khul 'lơ̆p, khul druh dăm lôh, dah khul kră jơnei. Đĭ đăng tôm tơdrong wă kơ Ih wei hơdai. Kŭm đei nơ̆r Ih, wă kơ bơtho tơ'bôh, chông nhăk đei thoi hơmat. Ih wei hơdai tơgŭm sư, wă kơ đĭ đăng tôm tơdrong nhôn wă kŭm kuh lăm jơ 'nâu hăm tơdrong nŭk nuah hiôk 'lơ̆ng. Tơdrong kơ noh nhôn kŭm đei wă kơ pơdah sen tơdrong mă ơ Kră Yang 'blŏk kơ tơdrong mă Ih jur jing kon bơngai. Wă kơ Ih tuh pŭn hiôk mơ̆n kơ lu pơm sen. Jơ 'nâu ơ Kră Yang, đĭ đăng nhôn wei dơ̆ng 'bơh hơnăp Ih, inh pinh piơr pơjao kơ Ih jơ kŭm 'nâu, đơ̆ng blŭng truh kơ đĭ kơnh, đĭ đăng tôm tơdrong gơh nŭk nuah hiôk 'lơ̆ng hơđơ̆ng lăm Ih. Inh pinh piơr pơjao Ih krao khan, hăm anăn Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng bơngai lui bơ̆n hơwei. Ri dơ̆ng lăm tơdrong hơkŭm bơ̆n. 'Nâu roi tơbăt kơkuh păng đọc thư chúc mừng đơ̆ng Tổng Liên Hội. Pinh thư ký năm kŭm bơ̆n 'bok lui. Na khul hơri hơ'lơ̆p bơ̆n hơmet lê̆ hă, Plei Dur Mônh, Plei Tuh Kơtu, Plei Dur. Kơkuh kơ đĭ đăng 'nhŏng oh khul bơngai lui, mă bơ̆n đei kŭm lăm jơ sơ̆ măng 'nâu, tơdrong bơ̆n hơkŭm noh, rŏ lăng bơ̆n kŭm hơdai băt bơih, tơdrong bơ̆n hơkŭm bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu jur jing kon bơngai, lăm khei 12 'nâu, lăm măng 'nâu, rim hơnih, khul bơngai lui, mă khan tơ hơnih rơngei thoi bơ̆n 'nâu, dah tơ hơnih hơnat, rŏ lăng, lăm jơhngơ̆m bơngai bu mă lui bơih, sư kŭm 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na rim hơnih mă rơngei thoi bơ̆n 'nâu, đơ̆ng tơm, wă khan đơ̆ng Tổng Liên Hội, đơ̆ng Ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai bơ̆n, sư đei nơ̆r hơkat, nơ̆r pơi, wă kơ bơ̆n chơt hiôk, na jơ phŭt tŏ sĕt 'nâu inh pinh đŏk nơ̆r Yuăn krao khan thư chúc mừng đơ̆ng 'bar hơnih, minh là đơ̆ng Tổng Liên Hội, mă 'bar đơ̆ng Ban đại diện. Pinh bơ̆n mơ̆ng hơdai noh ưh kơ đei tơblang nơ̆r Bơhnar bơ̆n, inh đŏk nơ̆r Yuăn. Lu bơngai mă sư gơh nơ̆r Yuăn wă kơ bơ̆n hơlen păng chơt hiôk hơdai kiơ̆ kơ nơ̆r mă đei hơkat ăn kơ lu bơ̆n lăm jơ măng 'nâu. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, thư chúc mừng Giáng sinh 2024 và năm mới 2025. Kính gửi toàn thể quý tôi con Chúa thuộc Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong thời kỳ cuối của thiên tai, bão lũ, khó khăn, bất an và mệt mỏi về nhiều mặt. Nhưng Đức Chúa Trời vẫn luôn đi cùng mỗi người qua những chặng đường trên đất. Chúng ta đồng lòng tạ ơn Chúa và ngợi khen danh Ngài nhân mùa lễ kỷ niệm Chúa Giê-xu Giáng sinh, như Lu-ca đoạn 2 câu 14 đã ghi: "Sáng danh Chúa trên các tầng trời rất cao, bình an dưới đất, ân trạch cho loài người." Mỗi chúng ta cùng hết lòng rao truyền Tin Lành cứu rỗi cho muôn dân trên đất để mọi người có cơ hội tiếp nhận Chúa Cứu Thế Giê-xu cho chính mình, hầu tìm được sự bình an thật từ nơi Ngài. Cầu Chúa thăm viếng đặc biệt, ban sự phấn hưng lớn trên Hội Thánh cùng trên mỗi cuộc đời chúng ta trong dịp cuối năm 2024 và năm mới 2025 này, để sống đẹp lòng Chúa và kết quả cho Ngài. Xin Chúa cho mỗi chúng ta nếm trải được lời Chúa đã hứa theo Giăng đoạn 14 câu 27: "Ta để sự bình an lại cho các ngươi, ta ban sự bình an ta cho các ngươi, ta cho các ngươi sự bình an chẳng phải như thế gian cho. Lòng các ngươi chớ bối rối và đừng sợ hãi." Thay mặt Ban Trị sự Tổng Liên Hội, Hội trưởng Mục sư Thái Phước Trường. 'Nâu inh pinh đŏk đơ̆ng thư chúc mừng đơ̆ng Ban đại diện tỉnh Gia Lai bơ̆n. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, Ban đại diện tỉnh Gia Lai, thư chúc mừng Giáng sinh 2024 và năm mới 2025. Kính gửi quý tôi con Chúa tại các chi hội và điểm nhóm trong toàn tỉnh. Kính thưa quý vị, lễ kỷ niệm Cứu Chúa Giêsu Christ Giáng sinh năm 2024 đã đến với cả nhân loại. Trong không khí hân hoan, vui mừng, hòa lòng với toàn thể tôi con Chúa trên cả thế giới, chúng ta kỷ niệm Đức Chúa Giêsu Giáng sinh. Ngay khi tổ phụ loài người là Adam và Eva phạm tội, sự sợ hãi, bất an lập tức đến trên loài người. Tội lỗi càng gia tăng thì sự bất an càng lớn. Trong khi loài người tuyệt vọng, Chúa bình an đã giáng sinh để đem bình an đến cho loài người. Trong tinh thần của đại đề lễ kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh năm nay, Bình an trên đất, câu gốc Luca đoạn 2 câu 14: Sáng danh Chúa trên các tầng trời rất cao, bình an dưới đất, ân trạch cho loài người. Mỗi chúng ta hãy bày tỏ lòng biết ơn Chúa, ơn cứu chuộc của Chúa, hết lòng thờ phượng và hầu việc Chúa, cùng rao cao Tin Lành cứu rỗi của Chúa cho đồng bào mình. Nhân dịp lễ kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh năm 2024 và năm mới 2025, mục sư ủy viên mục vụ và Ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai kính gửi đến quý mục sư trí sự, quý quả phụ mục sư truyền đạo, quý mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, nữ truyền đạo, truyền đạo tình nguyện, quý ban chấp sự, trị sự cùng toàn thể con cái Chúa thuộc các chi hội và điểm nhóm trong tỉnh lời chào thăm thân ái nhất trong hồng ân của Chúa Cứu Thế. Kính chúc quý tôi con Chúa một mùa Giáng sinh vui tươi, phước hạnh và năm mới bình an. Cũng nhân dịp vui mừng này, như hàng năm, xin các hội thánh trong tỉnh tiếp tục bày tỏ sự quan tâm đến những người đang hầu việc Chúa tại hội thánh mình, không quên cung thêm một tháng lương, tức là tháng 13, để giúp đỡ đời sống cho quý đầy tớ Chúa. Cầu xin Ba Ngôi Đức Chúa Trời hiện diện và ban phước dư dật trên quý vị và gia đình suốt mùa Giáng sinh 2024 và năm mới 2025. Trân trọng kính chào, thay mặt Ban đại diện tỉnh Gia Lai, trưởng ban, mục sư Phạm Văn Phúc. Apinh đŏk đĭ, jao kơ bơngai wei jơ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kơtơ̆ng bơih đei bơngai đŏk thư chúc mừng đơ̆ng Tổng Liên Hội. Na 'nâu bơ̆n năm lăm tơdrong bơ̆n kŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei sô̆ 5 'nâu. Hơri khul hơ'lơ̆p Plei Dôr 1, Plei Tuơh Kơtu, Plei Dur. Jơ 'nâu, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, đei khul hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n năm lăm trong bơ̆n kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei dơ̆ng, kư̆m đei dơ̆ng khul hơri, khul hơ'lơ̆p Plei Dôr 2, Plei Groi, Plei Wet. Apinh lu bơ̆n tŏk hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đei khul hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n mơ̆ng 'bua kư̆m hiôk, plei kư̆m rơđah đăl. Jơ 'nâu bơ̆n năm lăm tơdrong kư̆m kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Đei dơ̆ng khul hơri, khul druh dăm mơlôh Plei Groi, Plei Wet, kơ̆l 'bai sư Kră Yang ăn tơdrong 'mêm. Đei dơ̆ng khul hơri, khul hơdruh tơdăm mơlôh Plei Groi, Plei Wet, kơ̆l 'bai Kră Yang ăn tơdrong 'mêm. Apinh khul. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ khul hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh bơ̆n dơ̆ng. Sô̆ mă 7 'nâu, mă 8 'nâu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar, nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Luka chăl 2, đơ̆ng trong 10 truh tơ trong 14. Apinh thầy 'Bĕnh tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng rim 'nu lu bơ̆n, bơ̆n kơtơ̆ng bơih bơngai wei lăng đei roi lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm sơ̆p hla ar Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng lăm Luka chăl 2 đơ̆ng trong 10 truh kơ 14. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đŏk bơ̆n. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng âu tơ̆ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong âu wă tơbăt ăn kơ iĕm chă Sư, na iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge tơsu khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh lu sư 'bôh blư linh jang 'lơ̆ng tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol lu sư hơri bơnê ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Na 'nâu trŏ lăm tơdrong kŭm bơ̆n, khul hơri druh dăm mơlôh pêng tŏ pơlei, pơlei Dôr 1, pơlei Dur, pơlei Tuơh Kơtu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ khul hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu rĭ lăm tơdrong kŭm kuh kơ bơ̆n sô̆ 9 'nâu kư̆m hlôi keh đang, na bơ̆n năm lăm khul hơri dơ̆ng sô̆ 10 'nâu. Khul Kră Chơnei, pơlei Dôr 2, pơlei Groi, pơlei Wet. Khul Kră Chơnei. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kư̆m bơnê kơ khul hơri tơ'ngơ̆ ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh bơ̆n đei wă tơ̆ng mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho kơ lu bơ̆n. Bơ̆n đei 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jur, nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu boih jing mă hơnă wă kơ tơdrong arih bơ̆n yak năm pơm kiơ̆. Na jơ phŭt 'nâu apinh đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n iung yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh thây Hmat tŏk tơ âu bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu inh bơnê kuh kơ 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh kơ đĭ đăng. Jơ 'nâu hơdrol bơ̆n kư̆m đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm 'măng âu, bơ̆n đei đŏk hơdai inh minh 'măng lăm trong tơm, băt đơ̆ng bơ̆n hăm 'bang ưh, lăm Luka chăl 2 trong 14. Bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơ̆n tep măt inh krao khan. Jơ 'nâu kon kuh bơnê Ih Kră Yang tơ'ngla đei kơdih arih ling lang. Đơ̆ng sơ̆ dang ei ning mônh kư̆m ưh đei layơ tơplih. Trŏ kơ nhôn năm 'bơ̆t hơnăp Ih păng kuh ư-ang Ih Kră Yang. Kră Yang hơi, lăm jơ phŭt âu nhôn hiôk bơnê kơ Ih. Lăm sơnăm 2024 noh truh lăm khei 12 'nâu, mă nhôn đei 'măn jơ kŭm phĕt 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang Yêsu mă jur jing kon bơngai sơ̆. Na jơ 'nâu nhôn kŭm 'blŏk hơdơ̆r tơdrong 'noh. Lei jơ phŭt âu nhôn kŭm đei pơhrăm nơ̆r Ih âu. Kră Yang hơi, nơ̆r Ih âu nơ̆r 'lơ̆ng rơgoh, nơ̆r sĭt, nơ̆r arih ling lang. Na kon bơngai nhôn ưh kĕ kơ hlôh ôh dah ưh đei Ih wă tơbăt kơ lu nhôn. Na jơ 'nâu Kră Yang kon apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih gô dơ̆ng tŏk bŏk rim 'nu kơ nhôn, tơgŭm nhôn wă kơ nhôn pơhrăm hơdai nơ̆r Ih âu, wă kơ nhôn hlôh nơ̆r Ih, tơgŭm đon lui nhôn roi đunh roi kơdăp kiơ̆ thoi Ih wă lăp đon Kră Yang. Na jơ phŭt nhôn wă pơhrăm nơ̆r Ih âu, tơdah đei tơdrong kiơ kơ 'lơ̆ng wă găn, apinh Ih tơweh lê̆ mă ataih, ăn nhôn pơhrăm nơ̆r Ih đei tơdrong pŭn hiôk rŭk rơnua đơ̆ng pơtơm mă truh keh đang, kon jao tơpang ti Ih krao khan, yua anăn Kon Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Minh 'măng dơ̆ng inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh kơ 'bok bơtho wei lăng tơm lăm hnam kŭm pơlei Dôr bơ̆n. Kư̆m pơyom kuh kơ lu thây bơtho, lu kră hnam jang, păng đĭ đăng lu bơngai lui lăm tơdrâu tŏ pơlei lơ kŭm hơdrŭm lăm 'măng âu. Bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lei lăm jơ phŭt 'nâu inh kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei ăn inh kư̆m đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm 'măng 'nâu. Kiơ̆ kơ lăm hnam kŭm bơ̆n kư̆m đei dan, wă khan jơ 'nâu kư̆m đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm lu bơ̆n, 'noh tơdrong mă pŭn dêh kơ inh, păng apinh bơ̆n kư̆m krao khan kơ inh, thoi inh đei roi hơdrol ki, jơhngơ̆m sư ưh kăn hơđơ̆ng, tơpă sư tơchĕng jơ phŭt âu, wă khan tŏk tơ âu, kư̆m đei pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, phŏ đei lơ lơ tơdrong hơnat, phŏ kư̆m đei tơdrong pơma sư ưh kăn tơploh 'lơ̆ng mă loi. Lăm nơ̆r pơma kơnh noh juăt tơ nhôn tơ sŭng noh pơma nơ̆r tơ bơ̆n tơ sŭng noh kơnh tơ bơ̆n tơ âu sư ưh kơ 'bơm dah bơ̆n ưh kơ hlôh noh apinh tơdrong mơnat. Yua kơ tơdrong nơ̆r bơ̆n mă hăn tơduă bơ̆n kon Bahnar ră mă lei pơma kơnh sư kơ thê sư phara băl, pơ bơ̆n ưh kơ hlôh, dah pă nơ̆r sư ưh kăn 'lơ̆ng, apinh tơdrong mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei păng đĭ đăng lu bơ̆n. Lei tơchĕng lăm jơ 'nâu bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kư̆m truh pơyan bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang jur jing bơngai, lăm sơnăm 2024 'nâu, lăm khei 12 'nâu. Lei sơnăm 'nâu wă khan bơ̆n kư̆m đei kiơ̆ kơ kơ̆l 'bai mă đơ̆ng Tổng liên hội sư kư̆m đei ăn kơ bơ̆n noh, wă khan hiôk hian kơ teh đak, kiơ̆ kơ lăm sơ̆p hla ar Luka chăl 2 trong 10 truh tơ 14, na trong tơm sư lăm trong 14 mă bơ̆n kư̆m đei đŏk hơdai. Tơdrong mă ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti na Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Nơ̆r 'nâu noh wă khan bơ̆n kư̆m juăt kơtơ̆ng păng mơ̆ng lơ wơ̆t, wă khan ƀơ̆t jơ mă bơ̆n hơkŭm, wă khan ƀlŏk pơyan mă Nôel 'nâu, 'noh bơ̆n kư̆m juăt kơtơ̆ng nơ̆r 'nâu. Lei tơchĕng 'nâu tơƀlŏk kơ bơ̆n tơdrong mă Kră Yang jur jing bơngai 'nâu, sơ̆p hla bơar sư pơma hơđăl. Đe kư̆m đei tơblang, wă khan blŭng a sơ̆ păng đei, wă khan tơblang lăm sơ̆p hla bơar 'nâu noh. Tơdrong nơ̆r, wă khan nơ̆r tơ ala teh 'nâu dah mă tơ teh đak. Kiơ̆ kơ lu bơ̆n đei yua nơ̆r noh khan tơ kơpal plĕnh păng dah tơ teh âu. Lăm nơ̆r tơm sư jơ̆ tơdrong tơblang wă khan tơ teh đak. Yua kơ thoi noh na sơ̆p hla bơar đei tơblang noh mă bĕ na nơ̆r lăm Luka chăl 2 trong 14 thoi âu: Hơpơi tơdrong hiôk hian kơ teh đak, ăn tơdrong hiôk hian yua pơnhăt ăn tơdrong hiôk hian kơ lu bơngai arih kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei lăp đon. Noh tơdrong bơ̆n ƀôh tơdrong mă kiơ̆ kơ kơ̆l ƀai wă hiôk hian mă Ƀok Kei-Dei ăn kơ lăm teh đak âu. Lei lăm sơnăm 2024 'nô, pă minh 'măng dơ̆ng truh năr bơ̆n ƀlŏk kơ Kră Yang jur jing bơngai. Mă khan thoi ei, dang ei wă khan đĭ đăng kon bơngai bơ̆n wă khan lăm jơ phŭt 'nô kư̆m đei tơƀơ̆p tơdrong truh kơ bơ̆n wă khan noh thoi lei tơdrong tơblah wang, đei tơdrong jĭ jăn, đei tơdrong lơ lơ tơdrong bơ̆n ƀôh lăm teh đak 'nô, đei tơdrong teh pơpơ̆. Mă lei lăm jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n tơpă sư ưh kơ đei ôh tơdrong hiôk hơđơ̆ng dah mă pơma kơ hiôk hian. Kơlih thoi 'nei bơih wă khan lăm Tổng Liên Hội sư kư̆m đei wă khan ăn kơ̆l ƀai iŏk kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nô, kư̆m wă pơm yơ wă kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nô wă kơ hơmet lăm jơhngơ̆m đon lui bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei tơdrong hiôk hơđơ̆ng lăm Kră Yang, mă khan lăm teh đak 'nô đei tơdrong thoi yơ hei gah đon lui bơ̆n đei tơdrong hơđơ̆ng, đei Kră Yang pơgơ̆r. Noh wă khan kơnhăm lăm đơ̆ng Tổng Liên Hội sư kư̆m đei ăn kơ bơ̆n kơ̆l ƀai wă khan hiôk hian kơ teh đak 'nô. Kiơ̆ lăm sơ̆p hla bơar Luka chăl 2 trong 10 truh 14. Lei lăm sơ̆p hla bơar 'nô bơ̆n kư̆m đei pơhrăm lăm âu kư̆m đei pêng tơdrong, bơ̆n tơchĕng iŏk jơ phŭt âu. Lăm tơdrong hiôk hian kơ teh đak 'nô mă minh bơ̆n pơhrăm 'nô. Jơ năr kơplah Kră Yang ăn hiôk hian kơ teh đak 'nô. Lăm trong 11 inh apinh đŏk sơ̆n: Măng 'nô tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu Ƀok dŏng pơklaih, Ƀok Kră Yang Krist. Lei nơ̆r mă năr 'nô dah mă măng âu noh wă kơ tơbăt kơ bơ̆n băt wă khan 'nô wă khan tơdrong wă khan đei tơdrong wă khan hơdrơ̆ng pơ̆ng lê̆ tơm blŭng a jơ năr kơplah Kră Yang ăn hiôk hian kơ teh đak lăm khei năr mă bơ̆n jô̆ dang ei noh. Noh tơdrong wă khan lu bơngai hơgei sư đei hơlen hơđăl wă khan đei hơlen gah tơdrong wă khan Kră Yang ăn tơdrong pŭn hiôk wă khan pơtơm đơ̆ng blŭng a 'nô sơ̆ noh. Ƀơ̆t năr blŭng a 'nô noh Kră Yang đei pơma hơđăl lăm sơ̆p hla bơar thoi bơ̆n ƀôh 'nô. Lăm trong 11 'nô Kră Yang đei tơbăt kơ bơ̆n wă khan nơ̆r Yuăn pơma mốc sư noh wă khan đơ̆ng bắt đầu bơih. Kră Yang ăn tơdrong wă khan hiôk hian kơplah lăm teh đak 'nô sơ̆. Lei noh tơdrong bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Lei noh 'nô wă khan lu bơngai mă hơgei sư hơlen sư pơnhen wă khan tơdrong mă hiôk hian sư đơ̆ng ƀơ̆t jơ 'nô. Sư ăn kơ lăm teh đak bơ̆n. Noh pơma hơđăl wă khan ăn Kră Yang Yêsu mă jur tơpŭ jing kon bơngai bơ̆n đơ̆ng ƀơ̆t jơ 'nô wă lah. Noh tơdrong mă bơ̆n chĕng bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Lei chĕng khan kơplah sơnăm mă Kră Yang mă jur jing kon bơngai sơ̆ noh wă khan lăm âu sư đei ƀar pêng tơdrong mă bơ̆n kư̆m đei ƀôh pơsĭt ăn kơ lăm Kră Yang sư wă khan ăn tơdrong hiôk hian đơ̆ng pơtơm blŭng a noh. Mă minh wă khan kơplah sơnăm mă đei wă khan gơ̆p đei chih tơmơ̆t anăn tơ lăm hla bơar lơ̆m hnam tơnŏ. Noh sư pơma lăm Luka chăl 2 trong 1 truh 3. 'Nô yua kơ đơ̆ng pơtao tơm đe Rôm athei đe chih tơmơ̆t anăn, wă khan lăm tơring sư pơgơ̆r, lăm sơnăm sư pơgơ̆r đơ̆ng gơ̆p hơlen dang đơ̆ng sơnăm 27 adrol Kră Yang, mă truh sơnăm 14 mă đơ̆ng rŏng Kră Yang. Lei tơdrong 'nô wă khan đe đei chih hơđăl lăm chăl arih pơtao tơm đe Rôm đei pơgơ̆r tơpă pơsĭt wă khan ƀơ̆t jơ 'nô noh wă khan tơdrong hiôk hian noh đei truh blŭng a bắt đầu. Noh pơsĭt mă minh. Mă ƀar dơ̆ng, kư̆m kơplah noh lăm mơ̆n noh kư̆m đei lăm sơnăm noh wă khan đei ƀok pơtao Hêrôd sư pơgơ̆r. Kiơ̆ lăm sơ̆p hla bơar Mathêu chăl 2 trong 1 truh 16 'nô sư đei pơma tơdrong 'nô. Wă khan bơ̆n băt wă khan ƀok pơtao Hêrôd noh sư arih pơgơ̆r lăm kơplah Kră Yang jur. Lei sư noh wă khan nhân vật kăl dêh, gĭt dêh. Noh tơdrong mă yua kơ sư pơgơ̆r jơ phŭt 'nô noh đei Kră Yang Yêsu Krist jur jing thoi kon bơngai bơ̆n. Klaih noh dơ̆ng wă khan gơ̆p đei hơlen wă khan pơtao Hêrôd sư lôch wă khan lăm sơnăm mă 4 wă khan adrol kơ Kră Yang. Đơ̆ng noh wă khan đe tơpŭ Kră Yang Yêsu wă khan adrol kơ sơnăm 'nô. Rŏ lăng gơ̆p hơlen kiơ̆ dang sơnăm mă 6 dah mă truh mă 5 adrol Kră Yang. 'Noh tơdrong mă gơ̆p đei hơlen pơnhen kơplah mă Kră Yang jur lơ̆m teh đak 'noh sơ̆ mă đei lu bơngai mă pơgơ̆r 'noh, 'noh tơdrong mă lu bơngai hơgei sư đei hơlen 'bôh tơdrong tơ 'noh. 'Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei mă pêng kơplah tơdrong mă đei truh wă khan lu bơngai hơgei hnhoi sơnglŏng wă khan 'bôh tơdrong hlĭch 'noh, bơngai pơma lu bơngai hơgei sư juăt hnhoi hơlen sơnglŏng wă 'bôh tơdrong kiơ hlĭch 'noh lu sư 'Bok Kei-Dei ăn ơn sư băt. Lei tơdrong mă sư hnhoi sơnglŏng hlĭch 'noh, 'noh đei pơchrang kơ lu sư 'noh gơ̆p hơlen dang tơ sơnăm mă 5 adrol kơ Kră Yang. Lei tơdrong mă đei tơ'bôh gah sơnglŏng hlĭch 'noh, 'noh jơ̆ tơdrong wă khan pơsĭt năr Kră Yang Yêsu jur jing kon bơngai bơ̆n. Lei 'noh wă khan pêng tơdrong mă pơsĭt wă khan đei pơtơm đơ̆ng bơdâu mă tơdrong mă Kră Yang ăn Yêsu jur ăn hiôk hian kơ lơ̆m teh đak âu. 'Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei tơchĕng mă năr mă Kră Yang jur 'noh 'Bok Kei-Dei Sư kư̆m đei hơmet lê̆ hơdrol bơih. Na nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lơ̆m Galati chăl 4 trong 4 mă truh 5 inh apinh đŏk sơ̆: Mă lei truh bơih năr 'Bok Kei-Dei pơkă, Sư wơh Kon Sư jur tơ ala teh âu. Kon bơngai bơ̆n tơpŭ kơ Sư. Thoi noh na Sư kiơ̆ tôm tơdrong juăt kon bơngai. Sư wă kơ gơh huay iŏk đĭ đăng bơngai bơ̆n mă kiơ̆ tơdrong juăt kon bơngai. Na bơ̆n jing kon Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei 'noh tơdrong mă Kră Yang Sư kư̆m hơmet lê̆ bơih tơdrong mă lăm ăn tơdrong hiôk hian kon bơngai bơ̆n, hơdrol đơ̆ng Sư tam pơjing plĕnh teh Sư kư̆m hơmet lê̆ kơ lu bơ̆n bơih. Tơchĕng 'noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lei khei sơnăm 'blep trŏ tôm tơdrong đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei hơmet hơgăt lê̆ bơih 'noh păng wă pơih pơchoh ăn minh jơhnơr 'nao wă kơ kon bơngai đei sơng iŏk tơdrong pŭn hiôk, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Kră Yang ăn. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơma mơ̆n lăm sơ̆p hla ar Kôrintô mă 2 chăl 6 trong 2 sư đei pơma tơ 'nâu. Yua kơ 'Bok Kei-Dei khan bơih tơ lăm sơ̆p hla bơar Sư khan sơ̆ thoi âu: Truh năr Inh wă pơklaih kon bơngai Inh mơ̆ng 'bơ̆r ih păng tơdŏng ih, na jơhnơr lu bơ̆n âu bơih trŏ kơ khei năr Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơklaih kon bơngai. 'Noh tơdrong bơ̆n 'bôh pơsĭt wă khan tơdrong mă Kră Yang wă khan ăn kơplah jơ năr Kră Yang ăn tơdrong wă khan hiôk hian lăm teh đak 'noh. 'Noh tơdrong bơ̆n pơhrăm mă minh. Mă 'bar dơ̆ng tơdrong hiôk hian kơ lăm teh đak 'noh, 'noh. Mă 'bar bơ̆n pơhrăm Tơ'ngla ba ăn tơdrong hiôk hian kơ lăm teh đak, kư̆m lăm trong 11 hloi mơ̆n. Sư khan tơ pơlei Đavit đei tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Lăm sơ̆p hla ar 'Bok Kei-Dei kư̆m đei tơbăt ăn kơ bơ̆n băt 'Bok mă ăn hiôk hian kơ kon bơngai tơ teh đak 'noh jơ̆ 'Bok Krist, pinh mơnat, 'Bok dŏng pơklaih jơ̆ 'Bok Krist jơ̆ Kră Yang. Tơdrong wă dŏng pơklaih kon bơngai đei khan lê̆ hơdrol loi 700 sơnăm bơih. Wă khan 'noh hơdrol kơ 'Bok dŏng pơklaih jur đei pơma lê̆ 'bok Êsai, lăm Êsai chăl 7 trong 14, chăl 9 trong 5 kư̆m đei pơma khan lê̆ tơdrong 'noh. 'Noh tơdrong bơ̆n 'bôh wă khan đei 'bok khan lê̆ hơdrol gah Kră Yang jur ba ăn hiôk hian tơ teh đak đei roi tơbăt đơ̆ng lu anăn krao. Mă minh krao anăn wă khan 'Bok mă Kră Yang tuh đak pơgang 'bâu phu. Nơ̆r gơ̆p đei tơblang wă khan 'Bok 'noh pơma Krist, wă khan 'Bok mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei tuh đak pơgang 'bâu phu. Lăm nơ̆r Angle 'noh khan Krist, mă lăm nơ̆r Grĕk 'noh đei gơ̆p khan lăm noh 'noh wă khan Kristos, lei anăn noh wă pơma gah Kră Yang Yêsu jơ̆ 'Bok Pơtao. Jơ̆ 'Bok khan lê̆ hơdrol păng 'Bok soi mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei tuh đak pơgang 'bâu phu. 'Noh băt wă Tơ'ngla mă ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong hiôk hian. Krao anăn Sư 'Bok mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei tuh pơgang 'bâu phu. Mă 'bar, 'Bok yŏng pơgơ̆r. Krao anăn Kră Yang 'noh wă khan noh jơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei gơh pơm tôm tơdrong. Jơ̆ 'Bok yŏng pơgơ̆r Kră Yang Yêsu đei akŭm krao Sư Kră Yang hiôk hian. Yua kơdih Sư kư̆m đei tơbăt ăn kơ kon bơngai bơ̆n băt đei nơ̆r pơma lăm sơ̆p hla ar Yôhan chăl 14 trong 27 Sư đei pơma tơ âu: Jơhngơ̆m Inh hiôk dang yơ, Inh ăn kơ iĕm hiôk dang noh mơ̆n. Inh ăn kơ iĕm hiôk ưh kơ thoi lu bơngai ala teh ăn kơ iĕm hiôk ôh. Iĕm 'nĕ kơ sơ'ngon, păng 'nĕ kơ hli. 'Noh mă nơ̆r Kră Yang Sư đei pơma tơbăt păng pơlung lu bơ̆n. Tơchĕng 'noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei Tơ'ngla mă ba ăn tơdrong hiôk hian kơ bơ̆n 'noh, Sư kư̆m Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh trŏ bơ̆n kuh păng ư-ang Sư. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei chih mơ̆n lăm sơ̆p hla bơar, nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Êphêsô chăl 2 trong 14 sư đei pơma thoi âu: Mă lei Yêsu Krist pơm 'long sơlam kơ bơ̆n ăn kơ bơ̆n jing hiôk dih băl, ưh pă đei kiơ pĕng tŏk bŏk bơ̆n dơ̆ng. 'Nâu nơ̆r 'nâu pơma kơplah sơ̆ noh, kơplah mă kon bơngai bơ̆n ưh tim mă băt kơ Kră Yang, ưh kơ tam đei tơdrong hiôk hian, wă pơma hơđăl wă khan bơ̆n ưh tim đei mă Yêsu pơgơ̆r bơ̆n. Lei lăm chăl hơdrol sơ̆ noh lu bơngai Israel hăm lu bơngai tơmoi noh wă khan sư ưh kơ đei hơdai, nhen thoi lu sư khinh dih băl noh, nhen thoi areh dih băl. Mă đơ̆ng noh jơ phŭt mă Kră Yang ba ăn tơdrong hiôk hian noh wă khan ăn Yêsu jur lăm teh đak noh bơih, đei tơbăt kơ lu sư noh lui iŏk Yêsu bơih. Lei bơdâu noh wă khan đơ̆ng Yêsu đei teh pơchah tơdrong mă pơgăn lu bơngai Israel hăm tơmoi noh, jing lu sư ưh pă đei tơdrong wă khan wă ăn ưh kơ lăp băl bơih. Noh tơdrong yua kơ đơ̆ng ba ăn tơdrong hiôk hian đĕch, jing teh pơchah tơdrong pơgăn lu bơngai Israel hăm bơngai tơmoi. Noh tơdrong bơnê, inh 'bôh tơdrong 'nâu noh pơma chăl sơ̆ mă pơma chăl bơ̆n dang ei inh 'bôh tơpă kư̆m thoi 'nei. Kơ gia bơ̆n hăm hơdrĕch Yuăn hơdah bơ̆n hăm tơduă Jrai bơ̆n, theh bơ̆n đei tơdrong arih chăl hơdrol sơ̆ kơ inh 'bôh wă khan kư̆m đei tơdrong thoi yơ noh kư̆m nhen thoi ưh kơ gan tơ'bưh băl. Mă lei dang ei đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n băt kơ Kră Yang noh, bơ̆n lui kơ Kră Yang bơih bơ̆n 'nhŏng oh lăm Kră Yang Yêsu Krist. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh tơplih tơpă đơ̆ng tơdrong ba ăn tơdrong hiôk chơt noh, hiôk hian lăm teh đak noh. Đei Kră Yang pơgơ̆r noh, tơdrong arih lăm teh đak noh dah mă pơlei yơ, hơdrĕch yơ kư̆m đei tơplih tơpă. Noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Noh bơ̆n pơhrăm mă 'bar lăm tơdrong Tơ'ngla ba ăn tơdrong hiôk hian kơ teh đak. Na bơ̆n pơhrăm mă pêng tuch luch âu: Kon bơngai hlôi đei mơn tơdrong hiôk hian lăm teh đak. 'Nâu trong mă 14 lăm trong tơm bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Inh pinh đŏk păng 'măng trong tơm sư khan: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Lei kiơ̆ kơ̆p đei kư̆m tơblang kơ minh 'bar nơ̆r 'nâu, pơma mă blŭng a 'nâu, pơma kơ hiôk hian 'nâu. Đei sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei yua lăm tơdrong wă khan kăl tơpă 'nâu. Lăm noh sư pơma wă khan iŏk lu tơmam mă đêl pơchah bơih noh, sư pơklep ming dơ̆ng, pơklep ming dih băl dơ̆ng, wă kơ jing đei 'lơ̆ng yua tôm. Na tơdrong mă nơ̆r mă ala teh 'nâu noh, thoi bơ̆n đei kơtơ̆ng mă nơ̆r inh đei pơma pơih blŭng a hei noh. Đei chih lăm pơih nơ̆r blŭng a noh, wă khan bơ̆n đei hlôh noh jơ̆ kơpal teh, bơngai lăm teh đak dah mă lu bơngai mă arih trŏ thoi Kră Yang lăp đon. Noh jơ̆ nơ̆r tơblang ăn kơ bơ̆n hlôh gah tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn hiôk hian kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆n tơpă, pơma pơyum kơ đĭ đăng. Lei inh tơchĕng bơdâu bơ̆n pơma tơdrong mă kon bơngai bơ̆n arih mơn kơ tơdrong wă khan hiôk hian tơpă mă lăm teh đak 'nâu kơplah bơ̆n oei arih tơ phŭt 'nâu. Lei inh tơchĕng tơdrong mă hiôk hian 'nâu pơma gah Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ bơ̆n noh wă khan đĭ đăng. Ưh kơ đei phân biệt hơdrĕch 'nâu dah hơdrĕch yơ ôh, dah bơngai pơdrŏng, dah bơngai hơgei, dah bơngai tơnuh, dah bơngai pơdrŏng, dah mă bơngai hŏk, dah mă bơngai ưh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei wă khan pơdê. 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong hiôk hian đĭ đăng kon bơngai bơ̆n. Lei yua kơ kiơ? Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơma khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư ưh kơ wă kơ minh 'nu bơngai wă khan huŏng tơdrong yoch. Sư wă kơ đĭ đăng kon bơngai kư̆m bơ̆n băt tơbral kơdih. Klaih noh wă khan đei pơma hnih wă khan iĕ 'biơ̆ noh khan tơbral na bơ̆n băt wă khan lui sơng iŏk Kră Yang, na arih pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Lei lu bơngai thoi 'nei đĕch sư mơn tơdrong wă khan hiôk hian mă Kră Yang ăn noh. Inh pơma bơdâu wă khan mă pêng noh kiơ̆ pơma khan lu bơngai mă hlôi mơn đei tơdrong mă hiôk hian tơpă 'nâu. 'Nâu pơma kơ hơđăl kơ lu bơ̆n bơngai mă jơ phŭt mă bơ̆n lui đei Yêsu noh tơdrong tơplih lăm jơhngơ̆m bơ̆n thoi yơ noh kơdih bơngai noh sư mơn rơđah hơđăl. Inh tơchĕng bơdâu mă inh tơchĕng kơdih inh mơn thoi 'nei. Tơpă tơdrong mă đơ̆ng inh lui kiơ̆ kơ mĕ inh noh, inh đơ̆ng oei bŏ 'nao thiếu niên đĕch, oei mơlôh đĕch. Mă lei truh mă inh iŏk hnam tơnŏ bơih. Mă lei đơ̆ng mă jơ phŭt mă inh băt Kră Yang tơpă noh lei đơ̆ng mă jơ noh wă khan mơn tơdrong hơđơ̆ng wă khan đei tơplih lăm jơhngơ̆m bơ̆n kơdih noh thoi yơ noh wă khan ô bơ̆n 'bôh hlĭch tơpă. Lei inh tơchĕng đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui đei Yêsu tơpă bơih, bơ̆n kinh nghiệm tơdrong 'noh. Inh tơchĕng bơ̆n wă tơblang tơdrong 'nei kơdih kơdih lu bơ̆n băt kơdih kơdih. Yua lu bơngai bu mă sư lui đei Kră Yang pơgơ̆r tơpă lăm chăl arih sư lei sư mơn đei tơdrong wă khan mơsêh Kră Yang tơplih lăm jơhngơ̆m pran bơngai bu mă lui sơng iŏk Kră Yang tơpă. Gơ̆n đei mơn tơdrong hơđơ̆ng hiôk 'noh. 'Noh tơdrong kinh nghiệm kơdih kơdih rim 'nu bơ̆n. Lei inh tơchĕng tơdah ăn tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong hiôk hian 'noh thoi khan ăn đĭ đăng mă lei tơ khi lu bơngai bu mă băt wă khan sơng iŏk, lui iŏk Kră Yang tơpă, chấp nhận klaih 'noh păng arih kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăp đon. Lei lu bơngai 'noh sư đei trải nghiệm, sư đei mơn tơdra đơ̆ng năr bơ̆n iŏk Yêsu 'noh tơdrong arih bơ̆n tơplih hơyơ. 'Noh tơdrong mă inh kư̆m tơchĕng mă lei inh kơdih, inh mơn kơdih tơ 'nei. Tơplih tơdrong arih, có thể juăt pơma nhen thoi plel, có thể bơ̆n gơh tơplih. Juăt pơma ưh 'lơ̆ng bơ̆n gơh tơplih. Băt juăt arih thoi yơ 'noh bơ̆n tơplih. Đơ̆ng năr mă bơ̆n đei Kră Yang tơpă 'noh sư tơplih lăm jơhngơ̆m pran bơ̆n. Lơ lơ tơdrong, 'nei inh iŏk minh hăm lơ tơdrong. Lei inh tơchĕng tơdrong 'noh bŏ đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m mơn kơdih kơdih, kơplah mă bơ̆n tơ'bơ̆p Kră Yang tơpă. Lei 'noh tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang, tơdrong mă bơ̆n arih mă mơn, tơdrong mă hiôk hian mă 'Bok Kei-Dei ăn 'noh. Inh tơchĕng 'noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Wă kơ jơ phŭt 'noh, wă khan đĭ đăng kơ lu bơ̆n, wă bơngai lui lăm jơ phŭt âu, lei tơdrong mă bơ̆n mơn 'noh, bơ̆n băt kơ bơ̆n đei Kră Yang tơpă bơih, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah lu bơngai yơ mă sư tam mă mơn tơdrong wă khan hiôk hian lăm chăl arih sư 'noh, mơn tơplih thoi yơ 'noh, wă kơ bơ̆n kư̆m kăl lăng ming, wă jơ 'noh bơ̆n tơplih arih wă khan iŏk Kră Yang pơgơ̆r pơm 'Bok dŏng pơklaih bơ̆n, lei bơ̆n gơh đei tơdrong mơn tơdrong 'noh. Dah ưh kơ hơhoi đei ôh, inh tơchĕng 'noh tơdrong mă thực tế tơpă, 'noh tơdrong mă sĭt mă đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n mơn tơdrong 'noh. Lei inh tơchĕng 'noh tơdrong inh kư̆m đei ưh kơ đei wă pơma tơblang lơ tơdrong 'noh, yua kơ tơdrong mă bơ̆n đei mơn kơdih bơ̆n tơ'bơ̆p Kră Yang thoi yơ 'noh hơđăl lăm bơ̆n, wă khan hơđăl dêh. Wă khan câu trả lời lăm kơdih bơ̆n 'noh hơđăl hloh. 'Noh tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, lu bơ̆n bơngai mă đei mơn tơdrong hiôk hian mă Kră Yang ăn 'noh, wă bơ̆n truh jơ 'noh bơ̆n kư̆m 'blŏk Kră Yang jur lăm sơnăm 'noh 'noh, wă kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na lu bơngai mă tam mă 'noh, wă kơ pơm liơ wă kơ bơ̆n chă tơdrong 'noh, wă kơ bơ̆n gơh chă na gơh pơm kiơ̆ na bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn kơ lu bơ̆n. Lei 'noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kơplah mă bơ̆n đei tơdrong hiôk hơđơ̆ng bơih 'noh, lei bơ̆n gơh oei hiôk hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơma lăm Kôlôse chăl 1 trong 21 truh 23. 'Noh tơdrong nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma pơsĭt ăn kơ bơ̆n wă khan đơ̆ng năr bơ̆n đei tơdrong hiôk hian tơpă bơih 'noh, lei na bơ̆n gơh đei oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Wă khan 'bơ̆t âu tơblang sĕt bơ̆n wă khan yua kơ hơdrol sơ̆ 'noh đơ̆ng bơ̆n pơm yoch 'noh, tơdrong yoch găn bơ̆n 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ưh đei wă oei hiôk tơ'bưh 'Bok Kei-Dei hoi gơh bơih. Yua tơdrong yoch pĕng bơ̆n bơih. Mă lei đơ̆ng jơ phŭt bơ̆n lui đei Yêsu tơpă bơih, lei tơdrong mă Kră Yang lôch tuh tang tơ 'long pơglang 'noh, teh pơchah tơdrong pơgăn 'noh bơih, bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n oei hiôk 'Bok Kei-Dei. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma thoi khan lăm Kôlôse chăl 1 trong 21 truh 23 'noh 'noh. 'Noh pơsĭt tơdrong mă bơ̆n oei hiôk hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh ưh kơ đei đŏk ôh, bơ̆n ưh kơ đei jơ. Inh roi địa chỉ, wă kơ bơ̆n brŏk na bơ̆n lăng kơdih. Yua đơ̆ng Kră Yang chu lôch tuh tang bơ̆n tơ 'long pơglang 'noh, bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Noh khan tơdrong mă bơ̆n gơh tơ'bưh hòa thuận hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Lei đơ̆ng bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, oei hiôk pơma dơnuh hăm 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n kư̆m gơh krao 'Bok Kei-Dei 'noh 'Bă, 'Bă mă 'mêm eng. 'Noh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Galati chăl 4 trong 6, inh apinh đŏk sơkăn. Bơ̆n băt bơih, bơ̆n jing kon Sư tơpă. Yua kơ Sư wơh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Kon Sư jur păng bơ̆n, Sư bơtho bơ̆n krao 'Bok Kei-Dei 'Bă. 'Noh tơchĕng bơnê 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng 'noh tơdrong mă bơ̆n, đơ̆ng năr bơ̆n đei Kră Yang tơpă, bơ̆n gơh tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei, păng bơ̆n gơh krao 'Bok Kei-Dei 'Bă. 'Noh tơdrong pŭn dêh kơ đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n đei hngơ̆m bơnê 'Bok Kei-Dei. Na mă 'bar iĕ 'năn sơ̆n, bơ̆n gơh đei hiôk hian lăm jơhngơ̆m. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Philip chăl 4 trong 7 sơkăn. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng tơdrong... Apinh băt, apinh đŏk lại. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng bơ̆n gơnang kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih đĕch bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. 'Noh sĭt tơpă, tơchĕng đơ̆ng bơ̆n đei Kră Yang lei bơ̆n kư̆m ưh pă hli bơih. Đơ̆ng bơ̆n đei Kră Yang bơ̆n hơđơ̆ng bơih, mă ăn lăm teh đak noh tơplih thoi yơ hei, đei 'bơ̆p trong thoi yơ bơ̆n hơđơ̆ng lăm Kră Yang. Pơma gah lăm jơhngơ̆m bơ̆n noh bơ̆n hơđơ̆ng, kơplah bơ̆n đei Kră Yang tơpă. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n đei jơ brŏk hnam bơ̆n lăng kư̆m đei lăm hla ar Yôhan chăl 14 trong 27, dah lăm Mathêu chăl 11 trong 28. Na inh đei roi địa chỉ sư tơ 'nâu đĕch. Na jơ 'nâu inh ưh kơ pă đei đŏk kơ bơ̆n bơih, yua kơ thoi khan jơ bơ̆n kư̆m ưh tôm mah. Inh apinh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei 'nâu bơ̆n pơtôch 'nâu inh kư̆m đei wă hơmon kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n kư̆m kang 'bôh rơđah nhen dơ̆ng. Tơdrong hơmon wă khan bơ̆n 'bôh nhen 'nâu kư̆m đei minh 'nu bơngai Yuăn, hơnăn sư Quảng Đạt. Sư bơngai hơgei, sư jang wă khan kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn khan kỹ sư. Sư jang tơ minh tŏ pơlei tih 'nâu. Lei đei minh năr 'nâu na tơdrong truh tih kơ sư na wă khan tơdrong jang sư tơhioi, wă pơma khan công ty sư phá sản. Lei na tơdrong phá sản sư hre lơ dêh. Sư hre jên noh nai dơ̆ng na hre jên mă sư iŏk jên hơdrol na răt kơ hnam sư oei. Lei pơm kơ sư đei tơdrong wă khan ưh hiôk lăm jơhngơ̆m pran sư. Kơ̆l 'ngok tơchĕng kư̆ kă. Tơdrong truh 'nâu na hơdrol kơ khei năr mă tam mă truh tơdrong mă 'blŏk kơ Kră Yang jur. Lei dĭng truh mă kơplah mă sư đei tơdrong tơ 'nâu bơih, sư arih jơhngơ̆m sư ưh kơ hiôk ưh hơđơ̆ng. Mă lei dĭng truh wă khei năr mă hơkŭm 'blŏk kơ Kră Yang jur na, đei minh 'nu 'bok bơtho sư tŏk tơ kơnang, wă khan bơtho na, sư bơtho pơma kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm noh wă khan sư đei pơma tơ'blŏk kơ kơ wă khan sư bơtho lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm hla ar mă bơ̆n gơ̆m đei mơ̆ng na hei lăm Luka chăl 2 trong 10 truh 14 na hei. Sư đei bơtho tơdrong 'nâu, na sư khan lăm noh, apinh đŏk nơ̆r 'nâu. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng 'nu tơ pơlei Đavit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng klaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă sư, iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge tơsu khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh sư 'bôh blư bla linh jang 'lơ̆ng lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă sư lăp đon tơ ala teh âu. Kơplah mă 'bok bơtho đei pơma bơtho tơdrong 'nâu noh, lei na 'nhŏng Quảng Đạt noh sư wă khan đei mơn wă lăm jơhngơ̆m sư wă khan hơđơ̆ng hiôk, sư đei krao khan wă khan hơdră sư bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei pơm đơ̆ng jơhngơ̆m sư na nhen na pơjơi rơhơi, sư pă tơchĕng wă khan kơ̆l 'ngok sư pă tơchĕng kư̆ kă bơih. Đơ̆ng sư băt tơdrong mă Kră Yang tŭt 'bơm lăm jơhngơ̆m sư bơih, lei sư nhen tơplih sư lui ngeh. Đơ̆ng noh dơ̆ng đei buăl sư băt kơ sư hiong tơdrong jang na gơ̆m chă ăn sư jang gô tơdrong jang gơ̆m gơh wă khan jang tăm, hơdrol sư wă chă tơdrong jang wă khan kăl hloh dơ̆ng na. Mă lei noh tơdrong truh tơpă kơ bơngai mă khan 'nhŏng Đạt 'nâu. Đơ̆ng tơdrong mă sư đei tơdrong noh ưh hiôk noh, mă ưh hơđơ̆ng bơih, mă lei kơplah sư 'bơ̆p băt nơ̆r Kră Yang tŭt 'bơm sư tơpă na, sư tơplih arih kiơ̆ na, sư đei băt hơđơ̆ng lăm Kră Yang. Mă ăn tơdrong jang sư jơ phŭt 'nâu na, jơ phŭt mă kơplah sư mă kơtơ̆ng na, ưh tim mă keh 'lơ̆ng ră, mă lei lăm jơhngơ̆m sư na hơđơ̆ng, yua kơ sư băt đei Kră Yang na sư hơđơ̆ng bơih. Nchĕng 'nu tơdrong mă inh mă đang bơ̆n kư̆m lei lăi. Dah bơ̆n wă lăng lăm teh đak 'nâu, dah mă lăng tơdrong hoàn cảnh bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n na, nchĕng ưh hơđơ̆ng ôh. Mă lei bơ̆n hơđơ̆ng dang ei na, bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n, nchĕng noh tơdrong bơ̆n hơđơ̆ng dêh. Bơ̆n pơđê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei nchĕng 'nu tơdrong mă bơ̆n hiôk hian mă đơ̆ng Kră Yang ba ăn kơ kon bơngai lăm teh đak 'nâu. Ưh trŏ wă khan tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn hiôk hian noh, wă khan pă đei tơdrong tơblah, dah pă đei tơdrong wă khan jĭ jăn, dah mă pă đei tơdrong truh thoi âu thoi to ưh đei yơh. Mă lăm teh đak 'bê đei tơdrong thoi 'nâu. Mă lei lu bơ̆n bơngai mă lui sŏng iŏk Kră Yang tơpă bơih na, sư gô đei tơdrong hiôk hian hơđơ̆ng lăm Kră Yang tơpă. Mă khan mă lăm teh đak tơplih thoi yơ, bơ̆n 'bê hơđơ̆ng lăm Kră Yang, bơ̆n 'bê lui kơjăp lăm Kră Yang, yua bơ̆n gơnang kơ Kră Yang pơgơ̆r chông nhăk lăm chăl arih bơ̆n bơih. Noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma thoi bơ̆n lăm trong tơm mă Yôhan, apinh mơnat, Luka chăl 2 trong 14 sư đei pơma: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă sư lăp đon tơ ala teh âu. Noh bơih nơ̆r mă pơlung đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Yêsu Krist. Apinh 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n, lăm pơyan bơ̆n akŭm 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang jur jing bơngai 'nâu, wă kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu pơlung lu bơ̆n kơplah bơ̆n oei arih teh đak 'nâu. Mă ăn teh đak tơplih thoi yơ, đei tơdrong rŭng răng thoi yơ hei, gah đon lui bơ̆n, gah bơhngol bơ̆n hơđơ̆ng lăm Kră Yang. Yua đei Kră Yang Yêsu Krist wă khan wei lăng dŏng tơgŭm bơ̆n, bơ̆n gơh hơđơ̆ng. Noh tơdrong bơ̆n pơđê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, hơdrol bơ̆n đei arih, wă đĭ sơnăm 2024, wă tŏk sơnăm 2025, wă tơdrong hơđơ̆ng hiôk hian Kră Yang oei oei ling lang, ưh trŏ khan lăm jơ phŭt 'nu đĕch ôh. Mă sơnăm năp dah năm nai mă Kră Yang tim mă jur noh, bơ̆n oei hơđơ̆ng hiôk hian lăm Kră Yang. Noh tơdrong mă apinh nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei tŭt 'bơm rim lu bơ̆n wă bơ̆n đei arih hơđơ̆ng thoi Kră Yang wă lăp đon. Inh pơđê kuh kơ 'Bok Kei-Dei, inh kư̆m đei tơgŭm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơhrăm hơdai bơ̆n kư̆m đĭ tôm noh, kư̆m tơdrong đei klah song nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kư̆m thoi ưh đei tôm mah, păng đei tơdrong pơma, phŏ ưh tim mă 'lơ̆ng trŏ, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Jơ 'nâu apinh pơyom kuh kơ đĭ đăng, jao ngao jơ. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ bơngai đei klah song bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m hlôi keh đang. 'Nâu bơ̆n năm lăm tơdrong kŭm kuh, bơ̆n apinh bơngai krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho. Thầy Blông. Jơ 'nâu bơ̆n kuh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hăm kuh kơ 'bok bơtho, hăm đĭ đăng kon 'Bok Kei-Dei đei năm truh âu. Jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n iung, na bơ̆n krao khan hơdai, 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'Bok Kei-Dei, nhôn kuh bơnê kơ Ih 'Bă tơm, nhôn 'Bă ling lang. Ih bơih tơ'ngla jing plĕnh, jing teh, jing kon bơngai, jing đĭ đăng tôm tơdrong. Jơ 'nâu nhôn bơnê kơ Ih. Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Ih 'mêm, Ih mơnat kơ nhôn, Ih tơgŭm nhôn, Ih jur lăm teh đak 'nâu. Ơ Kră Yang, Ih ăn kơ kon bơngai nhôn tơdrong mă hiôk hian ala teh 'nâu. Kră Yang, yua kơ nhôn băt tơdrong mă Ih 'mêm, Ih mơnat kơ nhôn, Ih jur chă nhôn, bơngai bu lui păng sơng iŏk Ih, na Ih lăp đon kơ bơngai 'noh. Na Ih ăn kơ bơngai 'noh tơdrong hiôk hian, yua kơ đơ̆ng đon lui nhôn. Ih khan bơih, nhôn bơngai bu lui păng sơng iŏk Ih, gơh klaih tơdrong yoch, gơh oei hiôk kơ Ih. Ơ Kră Yang, na jơ 'nâu nhôn kơplah nhôn oei chang gô Ih, nhôn răp Ih jur pơ'măng dơ̆ng, wă sek tơlang kon bơngai nhôn. Na nhôn pơwei, Ih khan bơih, kơ nhôn arih teh đak, hiôk bơih iĕm, iĕm wă chă tơdrong kiơ dơ̆ng, hiôk bơih iĕm, yua kơ iĕm bơngai lui kơ Yêsu Krist bơih. Nhôn 'blŏk kơ nơ̆r 'noh, Ih pơma 'bôh ăn kơ nhôn, yua Ih klaih nhôn đơ̆ng tơdrong yoch, đơ̆ng ti yang kơnê̆ bơih. Na jơ 'nâu nhôn ư-ang 'năn Ih, Ih pơkă kơ nhôn, kơplah nhôn arih teh đak, rim sơnăm mă đĭ lăm sơnăm, lăm khei 12, wă kơ nhôn 'blŏk thoi âu ling lang, wă kơ nhôn huay kơ hiơt tơdrong nhôn bơnê kơ Ih, tơdrong nhôn ư-ang 'năn Ih, kơplah nhôn đơ̆ng khei 1 mă truh kơ khei 12 'nâu. Nhôn oei pơwei nơ̆r Ih, nhôn oei hŏk pơhrăm nơ̆r Ih, nhôn oei kŭm hơdai, nhôn oei krao hơdai, krao khan hơdai, ling lang lăm tơdrong jang nhôn, oei răp gô Ih. Na nhôn kơplah nhôn oei chơ̆n, nhôn oei hơđơ̆ng lăm Ih. Na pơm kơ jơhngơ̆m nhôn hiôk hian, trŏ thoi Ih bơtho tơ'bôh ăn kơ nhôn, nhôn huay kơ tơtăm, nhôn huay hli krê ôh, yua Ih khan bơih, lăm tôm tơdrong ưh kơ đei chăng pră nhôn, dĭng truh năr Ih jur. Nhôn bơnê kơ Ih jơ 'nâu, nhôn krao khan yua 'năn Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng nhŏng oh bơngai lui bơ̆n hơi oei. 'Nâu bơ̆n wă pơtôch lăm tơdrong bơ̆n kŭm. Bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ Kră Yang bơtho. Bơ̆n hơri haleluya. Krao khan kat pŭn hiôk kơnh 'Bok bơtho Hninh. Đang krao khan kat pŭn hiôk kơnh bơ̆n đei tơdrong tơ'blŏk. Kơnh năm lăm tơdrong pơm sen hloi. Jơ phŭt 'nâu, pă minh 'măng, apinh đĭ đăng lu bơ̆n iung, bơ̆n pơtôch lăm tơdrong kŭm bơ̆n. Bơ̆n krao khan kiơ̆ Kră Yang bơtho, hơri haleluya, krao khan pơtôch kơnh 'Bok bơtho wei lăng năm kŭm tơm bơ̆n 'Bok bơtho Hninh. Apinh bơ̆n krao khan hơdai kiơ̆ Kră Yang bơtho. Ơ 'Bă lu nhôn mă oei kơpal plĕnh ti, anăn Ih jing ư-ang, ăn tơ char Ih tơchĕng truh, ăn tơdrong tơchĕng Ih gơh jing, mă tơ teh âu thoi kơpal plĕnh ti. Apinh nhôn đei sŏng sa tôm mah rim năr, apinh 'nĕ jô̆ yoch kơ nhôn, thoi inh jô̆ yoch kơ đe pơm yoch păng nhôn. Apinh 'nĕ lui kơ đe lung. Apinh dŏng pơklaih nhôn đơ̆ng tơdrong 'nĕ, gleh char Ih, tơdrong sĕh 'nhal Ih, tơdrong wă Ih, oei tơ Ih ling lang. Amen. Hơpơi apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm pêng anăn Yang. Apinh tuh ăn tơdrong 'mêm ling lang, ling lang đơ̆ng Yang 'Bă. Tơdrong mơnat ăn đĕch jrŭ să rơkah rơkai đơ̆ng Yang Kon. Păng wă kơ đĭ đăng kơ bơngai lui kơ Ih oei kơjăp lăm Ih khŏm khŏm 'noh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Ih oei hơdai nhôn, Ih wei lăng, Ih tơgŭm nhôn tôm tơdrong mă đơ̆ng sơ̆ kơ dang ei đĭ đăng kơ nhôn oei hiôk chơt oei kơjăp lăm Ih. Nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang. Lăm jơ măng 'nâu nhôn bơnê kơ Ih oei hơdai ăn kơ đĭ đăng kơ nhôn thoi nơ̆r Ih. Wă ăn kơ đĭ đăng bơngai lui kơ Ih đei tơdrong hiôk hian sĭt. Wă kơ nhôn đei tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih tơpă lăm jơhngơ̆m nhôn. Lăm tơdrong nhôn lui, nhôn đei Ih pơgơ̆r chŏng hnhăk wă kơ đei tơdrong arih tơplih kiơ̆ thoi Ih wă lăp đon, na chăl arih nhôn gơh hiôk chơt đĭ chăl arih. Wă kơ Ih oei hơdai tơgŭm kiơ̆ thoi nơ̆r Ih. Apinh Ih oei hơdai wei lăng tơgŭm nhôn đơ̆ng dang ei, dĭng truh tơ năr Ih Yêsu Krist jur iŏk nhôn dơ̆ng. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơi oei. 'Nâu trŏ bơ̆n năm lăm tơdrong mơ̆ng lăng đei pơdah rup sen, na đei bơngai tơ'blŏk bơ̆n lăm tơdrong jang